Ass-a, g Ddar Lbiḍa, alaf imezdaɣ g tikri n uɣaydud ameɣrabi itbedda g Lquds. Carken deg-s imeqqranen zi lḥukuma n Lmeɣrib d amezwaru-nsen ṛṛayes n lḥukuma Ɛebdelilah Ben Kiran, d ṛṛuyas n tebɛiḥin n ssiyasa d nnaqabat d tmesmunin n uɣaydud amadani. Carken mi zi xiqen ddunit xef tɛeddu iteg Isṛayil, xḍas ɣef uɣaydud afiliṣṭini, d heddem d udrin n lmaqdisiyin, u d bni lmustawṭanat, u d rezzu ad tar Lquds tudayt, u d sweḍḍa iẓewren umezruy n tandit n Lquds. Suɛad Waṣif. Deg lewsaɛit n tmdint n Ddar Lbiḍa, gan imeɣrabin lijmaɛ d yiwet n twada g tifawt n wass-ad, usin acnyal n Lmeɣrib d win n Filisṭin, anezgum-nsen s win ituqedsen imi tḥitil Isṛayil ad temḥu tamagit-nnes deg temdint n Lquds, d usgiǧ teg Isṛayil i imezdaɣ n Filisṭin seg iɣerman-nsen iqburen deg umezruy n tmazirt-ad. Idluluf n imeɣrabin deg tizwirin-nsen inebdaden n tenbaḍt d ssandikat, timesmunin ddan deg ukabar akswat la ttinin ma s ilazem xef Isṛayil ad tekk idis i tmagit n Filisṭin. أعتقد اليوم Da ttenniɣ ass-ad ɣ ma s d agdud ameɣrbi s wadad tɣnaygat lḥamas nna d yiwi d ugudi n bnadem nna d iḥaḍren, ira ad yazen yiwet tebrat ibaynen, iga d taddayan axatar nesmeɣ-d lqiyada s deg ubrid inmen ad ay tekka tar as yawes. وتسير في الاتجاه الصحيح، يتبعها ويناصرها. الشعب المغربي Agdud ameɣrbi s kul ma s illa g uyeddan wadad ay twekkad ma s ibedda d nniḍal n ugdud afiliṣṭini, afad ad isker tamazirt-nnes istaqellan, am i tenna teg lɛaṣima-nnes Lquds Ccarif, ar issexcan kul ma teskar Isṛayil. كل المناورات الاستيطانية. Tawada ittugen i lfayt n Lquds zeg twadiwin tixatarin ittugen g Lmeɣrib, teg tabrat i tmizar n umaḍal, s Mass Agellid Muḥemmed wiss sḍis igan ṛṛayes n lejna n Lquds, ur iqbil asṭurf ittugen i Filisṭin. Meɣrabin, lḥemdullah, beddan agud Filisṭin, s idammen-nsen, s lflus-nsen, s warraw-nsen, bac, in ca Allah, da tetter ann tḥerrer Filisṭin, ad tḥerrer, in ca Allah, seg listiɛmar n wudayn, bac ad tili, in ca Allah, ddewla n Filisṭin i lmustaqbal, in ca Allah, lɛaṣima n Lquds. Ddan-d g ma igan liqlim, g ma igan adɣar, afad ad azen snat tebratin. Yiwet tebrat xef lmenkur abexxuc nna teskar Isṛayil i lḥeqq n cirran, tutmin d irgzen n Filisṭin, da tneqqa, ar theddem, ar tserdal taderwin-nsen, ar ten-tcerrad. D yiwet rrisala i lmes'ulin n Lmeɣrib dan, bi annahu wenna mi yettini ixf-nnes bi annahu ira ad ikan ṭṭbiɛ, akk ma tacekkel-nnes ira tti, merfuḍ. Tawada g mi sḍhiren imeɣrabin s lɛamt ma s ur qbilen atɛedda ittugen xef isun n imeɣrabin illan g Lquds, nna xef tɛedda Isṛayil ar theddem caygan n iɣerman, ḥma itbnu g idɣar-nsen taderwin n udayn. Igan d ssiyasa-nnes mi txeddem zeg wahli n iseggasen aya. Ḥma itmḥu tamagit n imselmen d imasiḥiyin, tessers afus xef tmizar n Filisṭin bla lḥeqq wala lqanun, d lmsayel igan win uẓewwer n tmitar n umezruy n Lquds Ccarif d Filisṭin s lɛamt. Aya deg idis n utɛedda teg Isṛayil xef imezdaɣ n Filisṭin, g menɣiwt d usefjaɛ d hejjamat n kuyas. Ddunit iseggusa u Lmeɣrib zi tmura g iswizan ag waydud afiliṣṭini, ras din ɛacin u ras ssiyasa. Uzgum id twaxraq lwakala n Bayt Mal Lquds g useggas n 1998, lhadaf-nnes ad tɛawen Filisṭin u ad tḥafeḍ xef isqar n waɛraben d imsermen g tandit n Lquds. S ttemwil ituc lwakala ay ten-itin ḥuma ad ilin lbaramij d lmacariɛ g igarat n ṣṣeḥḥa d tiɣri d tazdiɣt, ḥuma tḥafeḍ x umezruy n ddin d tussna n Lquds Ccarif. Muḥemmed Lyusfi. Zɣ useggas n 1948 ɣ tekkes Isṛayil Lquds Ccarif i Filisṭiniyin, zɣ tizi ad Lmeɣrib ar itawes i Filisṭin, afad ad trar Lquds d ikaliwen-nnes li titwakksen s lqewwa, zɣ tizi ad ukin Isṛayiliyen f ikaliwen n Filisṭin d uzzugz-nsen f idgar, neɣ sul tudert n ayt Filisṭin, d Lmeɣrib, zɣ tasutin ar itawes i Filisṭin ɣ ubrid n lajnat Lquds, tasnurayt n Bayt Mal Lquds. ما يقوم به الاحتلال الإسرائيلي في هذه الظروف. Aylli skaren Isṛayiliyen ɣ tizi ad iga lɛeks n ubrid n umezruy, d ar ibenna aɣrab fell-as, d ira s-idi irar tin udayn, iṭṭay gis imuslemen d imasiḥiyen, ibbi amsawaḍ d midden yaḍnin n tseggiwin-nnes. آخر ويمنع تواصلها مع محيطها. Lmeɣrib, tasutin ad illa f ixef n timizar li tawesen i tmukrist n Filisṭin s idrimen ɣ tsertit d usmal ɣ tɣama bedda ɣ wulawen n Imeɣribiyen, ɣ isexcan kull tiwuriwin n taɛeddu li tga Isṛayil f Ifilisṭiniyen, ɣ trat-nneɣ timitar n ddin d tussna d umezruy n tamdint n Lquds. إسرائيل تبذل جهدا كبيرا ومالا. Isṛayil ar n-tga tugast-nnes meqqurrin, tefk idrimen ggutnin afad ad tfrḍ lyahudiya-nnes f Lquds. Nekkni, Aɛraben d imuslimen, ixṣṣa ad nsker aylli iskar Lmeɣrib, lliɣ yiwes bedda i Lquds. Kullu timizar n umaḍal ssent mas akal n Filisṭin iga win ugdud afilisṭini, tamazunt-nnes Lquds, mac timizar lli yiwsen i yudayen isṛayiliyen ar ttajjant bda tamukrist n Filisṭin ar tɣama ɣ ifassen-nsen afad ad ur tefsi tamukrist ad lli ikkan uggar n 50 n useggas ayad. Isqar anagraw n imddukar n Surya wis tnayen ass-a n rḥed g Istanbul s unagraw awaṭani asuri d netta i iǧǧan d lmumattil ccerɛi u isawar s yisem n waydud n Surya. Amux iṭalba di tneggarut n unagraw-a ad swizan ak plan n waqqas imunen n ljamiɛa n tmura n waɛraben d timura imunen ɣa Surya, Kufi Ɛanan, u atir yasujden rwext mermi ɣa xedmen zis, u ad arzun cin lḥal nniḍni mara Surya tugi ad texdem s plan-a wanitin. Lmut yan ḍfar uxxam inimsan d ajdid ass-a g rebɛaḍ n tmura n ddunit, ak Fatima Buṣebri. Ffir mayd umẓen ṭṭwareg lɛaṣima n syaṭ tazelmaṭ n Mali, tsulal Tombouctou, tamdint taneggarut n tmnaḍt ddaw lḥcam n tnbaḍt. S uyad iɛlem lqayd n lmuɛaraḍa masi dad ituxdem s ddustur. Yuzmz-ad rewlen lɛesker zg lqecla n Tombouctou, ffir ma iḍfran imezdaɣ ɣer rṣaṣ nna iffɣen zzi-s. Dan ttwagi lintixabat n ṭryas i tmazart n Miṣr ayyur n may nna d-iddan, s uyad itturcceḥ Ccaṭer zg lixwan n imselmen, yat lquwa taxatart n Miṣr. Teɛlem lhay'a tanafellat n lḥizb n lḥurriya d lɛadala mas textar Ccaṭer afad ad yamu i lintixabat n ṭryas. Amci itturcceḥ dix-s talaf i Ḥazim Abu Ismaɛil d lmurccaḥin yaḍen nna itwassen i tɣmert n tsertit. Zrin ass-ad lintixabat n lbarlaman i tmazart n Myanmar, s uyad tusa-d zzaɛima n lmuɛaraḍa n Myanmar, Aung San Suu Kyi, nettat tamezwarut i lintixabat, maxf da ttmenzaɣen atin 157 n lmurccaḥ, nna iṭṭfaren 17 n lḥizb, da ttmenzaɣen xef 45 n udɣar. Lintixabat n lbarlaman n Myanmar, ḥaḍren dis ciyya n lmuraqibin nna d-iddan zg ciyya n tmizar n ddunit. Amsagar ig ismunen lwazir ig iswizan itwakellafen s imeɣrabiyen izedɣen ajmaḍin i waman, Ɛebdellaṭif Maɛzuz, ag ij n lɛadad n imeɣrabiyen zag-sen lxubara d liqtiṣadiyin d timsmunin n wayzuz amadani itmettalen imeɣrabiyen izedɣen g Fransa. Ssiwren x muxaḍir n listraṭijiya jdid n lxedmet i ten ɣa ismunen jar-asen zi ssa tsawant d yigar n lanciṭa s iɣa t-ggen. Mimun Ṣufi. Dunkerque, si tneddam n Fransa illan meɛrufin si lxibra tameqqrant deg yiger n ttejhizat d ṭṭaqa. Si ma inzi, di tennit tamdint ad imun lwazir itehtemman si ljaliya n Lmeɣrib di berra, akked waṭas n lxubara n liqtiṣad n Fransa, bac ad iyyim awagla n ccarikat di Lmeɣrib. Nous devons monter désormais des stratégies. Nexs ad negg ij n tucrict tiriw jar-aneɣ d Lmeɣrib bac ad nṭewwer liqtiṣad. Lmeɣrib itɣima lebda tawwurt tameqqrant issawaḍen ɣer ddwal n Ifriqya, bac tizemmar n usimi n wagla deg yiger n ccarikat ad immerni. Avec les pays partenaires du Maroc. Toutes nos actions à caractère soit, nessiwel x tucrict deg waṭas n yiran, am cnaw liqtiṣad, d tusni, d tmeslayin illan ijtimaɛiyya. Timesmunin ked nɣa nmun usint-id si Beljika, Hulanda, zdat i tin i d-yusin s waṭas i si ɣezdisan n Fransa. Amuni d ijen bettu n ij lbernamej d ameqqran. Timesmunin n lemɣarba iteddren di Fransa zemrent, malla ufint tizemmar, ad cercent deg uṭewwer n liqtiṣad n Lmeɣrib, si tjidt n lxibra ɣer-sent illan. U inna-s August Penz, lmuraccaḥ ameqqran x llista n lintixabat n lbaladiya n Innsbruck x lḥizb n tirelli n lyamin lmutaṭarrif g Nnamsa, qa kksen ttṣawer ssasqen g ibarra tukkan gsn imeɣrabiyen izedɣen g Nnamsa, qbel ma ad ɛeẓmen tteḥqiq n ttaɛaddud lɛunṣuriya. U inna lmuraccaḥ-a wanitin, rezzuɣ rasmiyan ad ɛtaḍreɣ x min d-yusin g ttṣawar-a tina. Yusi-d g ijen lmaqal turi-t iḍennat n ssebt ljarida taṭalit Il Foglio, qa iqiḍan n Tinduf tddan gs imezdaɣ tamara d lɛdunit u izmas ɣas irri raḍa ḍeɛfen x listiqrar n nḥit n ḍarɛ n Afriqiya zi nḥit n lirhab. Fatima Anjdam. Ddan ixamen n tar tejmaɛt n Polisario d adɣar amaynu gmi ttusujadn imselḥen iḍfaren i jmaɛt n Lqaɛida g tmizar n Ifriqya. Turi ljarida n Il Foglio iteffɣen kuyas g tmazirt n Iṭalya, tenna mas ixxamen n Tinduf nna d-yusan g tnit tafasit n uɣelluy n Ljazair, la tidiren deg-s imezdaɣ tudert iceqqan, ur ikul la ttugen deg-s yits iskin lemsayl ur ikul as-d-iddin laman g temnaḍt tazelmaḍt n Ifriqya. D hada tessigud timizar n umaḍal seg tɣewwaɣt is-d-iddin tamnaḍt-ad. G isigd unaɣmas yiwin yurin awal-ad, Pio Pompa, ittarin xf lumuṛ izdin d lɛesker, seg lemxiḍert n leblanat nna smi txeddem tejmaɛt n Polisario i usujed n idelmi-as g iɛerrimen. D hada issutur seg tmizar n umaḍal d lmunḍamat ur iḍfaren i tenbaḍt ad raɛan rzun g unna yejrun g ixxamen n Tinduf gmi tettug tsebbabt n iskin issufuɣen xf ixf neɣd lmuxeddirat d sslaḥ, ilin deg-s inabdaden n tejmaɛt n Lqaɛida n Bilad Lmeɣrib Lislami. Seg temnaḍt yaḍnin, isekti unaɣmas n Iṭalya s lḥalt gmi tidiren imezdaɣ n Tinduf d isxis i lḥal d usṭurf asn itugen d usurf n izerfan itweqqaren imur n imezdaɣ ddaw n tenbaḍt n unemɣur-nsen Ɛebdlɛaziz Lmerrakci is-d-iddin wis as-ittel ad selkan imezdaɣ s icekn-asen iḍerray-nsen aḥma ur tt-ittin abrid ɣa ḍfar bla abrid n tɣewwaɣt. D ay aḥma ad ɛdil tudert-nsen la ttsebbaben g iskin issufuɣen xf ixf, mnid lḥalt tuxub waḍu nna gmi tidiren. Infarar ass-a g ireqsa inegrawen g Marrakech, rxemt n unegraw itirin kul aseggas wis 19 n tamsmunt tameqqrant, wis 18 n unegraw itwaxeṣṣen s lwasail n rradyu d tilifizyun, g rrbeḥ acemrar amerwas i COPEAM. U yessufeɣ-d iɛlan Marrakech, x min itwaxeṣṣen d isqar n rryaḍa. Netta yethimma qa lqanawat n ddawla ɣa-sent tasɣat, ḥuma ad ksint qaɛ min itwaxeṣṣen s rryaḍa, kta partidat n tcamma uḍa, u itxeṣṣa ad itwakkes qaɛ umi qqan liḥtikar n lqanawat nneḍni. U yusi-d g liɛlan ɛawed itxeṣṣa d afensuf f icufuɣ liḥtikar wanitin, ḥuma qaɛ lqanawat n ddawla tzemmant ad ksint azgen ameqqran n lbaramij n rryaḍa, inni tfaruj nebra imxumbar d ttemyiz. U gid aneggarut unegraw ntaxben ɛawed Mathieu Gallet d ṛṛayes unegraw n COPEAM i tnayen iseggusa nneḍni. Amsawar g itwagen iḍennat jar lwazir umsawaḍ win isawaren s yisem n lḥukuma Mustafa Lxalfi, d imeqqranen g yiger umsawaḍ niɣ littisal. Iḍennat ira d aɣimi wis tnayen mcawan ges x lmizaniya n lwizara umsawaḍ i useggas n 2012. Ad nsen kta mizi ffɣen g imcawan-a, mizi yiger umsawaḍ iḍha-d ira ɣa-s rhimmet tameqqrant. Ad nṭef akta Kawtar Zirar d Jawad Rridwani. Amrar n wawar di tɣimit wis tnayen itwaxerqen x yiger n liɛlam, tuɣa iwejjeɣ ijbed marra tineqqiḍin iteqqnen ɣ lmizaniya n tamawast n littisal n 2012, tuɣa din abeddi ɣa ij lɛadad n tmeslayin ǧa itwakkes id ay sent ṛṛay tinɣnit x ssaɛa ad twaxerqent ḥuma tirit n ucriɣ azzaz g yiger n liɛlam ameɣrabi, i zi ɣa izemma ad imḥitwa ak iqrin nnes. وجعله فاعلا في تنزيل. Dawd ixṣṣa ad yaws afad ad nsufeɣ s asidd aynna d iddan g ddustur n umur, aynna izdin s tmagit n Lmeɣrib, tilellit wala izerfan n medden. Tḥeṭṭin ugudi inna tesnuy daɣ tmagit tanamurt. Ad nessutur ad nesker yan umɛawan d ccaraka taxatart ingrat-neɣ d nnuwwab lberlamaniyin, afad ad nrar inaruzen n tmisat teqqawt d ameɣrbi. في إعلامه. قناة الأمازيغية أيضا teḥtaj aṭṭas n lihtimam ruxu من حيث الإمكانيات itxeṣṣa ɣa-s ɣa tiri. لأنه itxeṣṣa a nḥessen فضاءات الاشتغال، a nḥessen logistique, الموارد البشرية ɣa nerfeɛ lɛadad nnes, a nkewwen. دائما بخصوص الدراما. Mamc i tuɣa ubeddi ɛawed ɣa ij n tṣeḍma n rrayat x lɛerḍ yegga umawas n liɛlam d min iteqqnen ɣ lmawarid lbacariya deg iyyar-a d rɛedran lḥert-nsen d lxedmet itxeṣṣa ad tiri deg umcan-nnes d lǧewda d tmukrisin n irsawen d usuyan n lweqt d lmeḍmun d ubeddi s tmani u tɣamani iǧǧan timukrisin di lexluq n lxedmet. كانت عندنا عدة ملاحظات انصبت بالخصوص حول الاغتراب. Nbedd ɣa waṭṭas n tneqqiḍin, zaysent tamesract uɣarreb i zi tḥissan yan umur ameɣrabi, xmini iẓar rebɛaḍ n lbaramij ktar tinni lɛumumiya, u da nessawar x ttilivizyun d rradyu. بالنسبة للإعلام المرئي أو المسموع. صيانة الحريات، صيانة التعددية. Ḥeṭṭu n tirelli d umsebḍi. U tigʷda zi uḥruǧeḍ, tigʷda ɛawtani zi uɛqab n uḥeṭṭu x ssemɛi lbaṣari. للسمعي البصري. Iwekked umawas n littisal belli aṣurif amezwaru tuɣa d ddeftar n ttaḥmulat i zi ɣa yiri bnin tsas, ak rrbeḥ itwaxerqen di lmilf n tirelli, iǧǧa itxeṣṣa-yas tṣmaqibat iqeṭṭu x liɛlam i wa iǧin deg umcan-nnes. A nmutti ɣa ijjen rexba nneḍni msebḍa qaɛint. Iḥtafel lɛalam s umi qqan ij n tsaɛet n tmuat. Sexsin ges lmalayin imezdaɣ g tmura n ddunit msebḍant ṭṭwawat zi tsaɛet n 8 n ṣṣbeḥ ɣer tsaɛet n tmeddit n iḍennat n ssebt. Rezzun ad swizan agway awya, ḥuma ad bedden arendad imxumbar ubedder ujenna. U rezzun ad mren qa izemma-s ad yacin nha, ad ddan am yagi d ǧest mara u ḥafḍen ci xeṭṭu. U d aɛzun cufuɣ imxumbar umi qqan التغيرات المناخية. Izemma-s aɣasir irata yuɛa ddunit x lkawkab n tmuat. Atira ad tḍfam mux a yiri rḥar ujenna gi Lmaɣrib ag Muḥemmed Lyusfi. Tumsafaḍ akid-kum.